Юсуф идбагличила хабар. Бисмиллагьир-рахӀманир-рахӀим или вехӀирхьус, АлхӀямдулиллагь или Аллагьлис дезабирис, дурхъал Расулуллагьлис салават даимбирис, агьлу асхӀябтачира салават имцӀабирис. Юсуф идбагла хабар нуни баян кабирис, лебил муъмин агьлулис гӀибрат касахъес или. Иш дунъяла жагадеш 10 бутӀали бутӀиб, илдазирад урчӀемал Юсуф идбаглис даиб. Аллагьли ил куцличив даражали ваахъиб, Шамла улкализибил КангӀанна шилизиб. Халкьла бухӀнаб саб хабар Якьуб идбагличила. Якьуб идбагла дурхӀни 12 лебтири, илдазибадли хӀябал декӀарси нешла сабри. Юсуфра Буньяминра Дина бикӀул рузира. Ца дуги Юсуфли муэрлизиб чебаиб 11 зубарли, берхӀилира бацлира сунес суждабирули. Сунес илди мутӀигӀли хьулбугарли саб или, Юсуфли баянбариб, гьуя или висули Якьубли биса картӀиб. Ва дила никӀа урши, бати муэр дигӀянни, хӀела узба багьалли, хӀед макру дехӀдирхьуну. 11-лра зури хӀела узби-рузи саб. БерхӀи хӀела дудеш сай, бац хӀела гӀязиз неш сар. Илбисли ил багьурли макрулизи бехӀбихьиб, питни имцӀадиахъес ил къайгъилизи бикиб. Юсуф хъаруцилину хӀуша дарх кадатурли, ил сунела мякьлав сай ахӀерли хӀерирули. Узи Юсуф хӀушани диира агарварес, илхӀелицун хӀушачи дудешла диги дирар. Илбислис мутӀигӀбиуб, илала гьуни буциб. Юсуф агарварести макру чули дехӀдуциб. Ца бархӀи дудешлизи саби тиладибухъун. Нуша шадир аркьулра, гӀяяр дурадулхъулра. Юсуф нушачил вархни тиладибирулира. ГӀяярличи ил вархес ну бекӀлил кьабулхӀеркус, Юсуф мякьлав агарли сабурбарес вирхӀейрус. ГӀурра тиладибариб Аллагьла у ахъили. Якьубра кӀантӀивиуб Аллагь гьанушибхӀели, кӀелра хъябруцра бикиб, михъирличи гъяжвариб. ДяхӀ-някълизи баикун, Аллагьличи хъарвариб. Лебил цахӀнабяхъили уршбази амру бариб, я гушли, я милигли варималтадая иб. Сайцун илцун ватурли тяйдимадирудая, узбани хъямидариб, разили дурабухъун. Русес карихьунхӀели Динас муэр гьабизур, сунела ахӀер узи Юсуф буцӀала ургав. УркӀрухъи ил черсаргъиб, дудешличи дуцӀрухъун. Гьуя или рисули Юсуф варгес къяйцӀрухъун. Дудешли жаваб бедиб гӀяярличив сай или, узбани чучил вархли Юсуфра укиб или. Хъулирад дурарухъун узбас гӀерриус или, гӀяярличи укьяхъес Юсуф хӀялтасра или. Узба къаршидеш дариб, ил гӀеларяхӀ чаррариб, халал биса картӀили ил хъулиряхӀ ратрихьиб. Арбякьун хьурабиуб адамагар мерличи, ШямгӀун бикӀуси узи Юсуфличи гъамиуб. Касили някълизи дис мицӀирли хӀялтас или. Рабил бикӀул узичи дигӀяникес ветухъун, Рабилра чевхъунхӀели цархӀилличи арякьун. Ярга-ярга виубли лебтачилра ветухъун, амма цалра узини уркӀецӀира хӀебариб. ТӀашизур дукаряхӀиб, узбази сай гъайухъун. Ца бархӀи пикрибиуб пахрулизи викира. Наб села шишим ала ишди узби лебхӀели, гьунар чула халати хабарлизиб бурибти. Илдигъунти узби леб, шукру, алхӀямдулиллагь, наб пахру берхурхӀели, гьимукӀили Аллагьли, бархибси бургар зулму хӀушала някъбазибад. Ягьуда бикӀул узи циила кӀантӀивакӀиб. Ваши хӀу дила мякьла, нуни валта хъарину. Нушани бариб вягӀда селис бехъубри хӀуни? Халипдеш сен дирулри ил кавшнила вягӀдалис? Халкьлизибад цӀахли, Аллагьлиив урухли, дудешла гьалавизес хӀейрус Юсуп кавшили. МицӀирли ватирая, се-биалра барая, къуюлизи лайвакӀес илдани вягӀда бариб. Юсуф илав ватурли гӀелабяхӀли чарбиуб. Шаддад бикӀуси капур паччяхӀла къую сабри, 1200 дусцад гьалаб абитӀунсири. Ил паччяхӀла замана левсири гӀяхӀси гӀябид, Шис идбагла замана хурадариб хьунгазиб. Юсуфличила хабар баргибсири илини, ил чеахъес ватаба дурхъаси Аллагь или. Балга барили саби ит гӀябидли итхӀели, балга кьабулбарили жаваб бархьиб Аллагьли. Шаддадла къуюлизи виркур ил мурт викалра, гӀябид къуюла ухӀнав хӀерлири Юсуфличи. ХӀела мурад бартаур, Юсуф сунела мякьлав, хӀябра халал замана калунра хӀечи хӀерли. Гьанна дурхъал Аллагьли ва ахира мурадли, ца сягӀят дикибхӀели гӀябидра таманкайуб. Дай дугила замана узби хъули чарбухъун, дудеш, нушала Юсуф къарауйчив ватурси бецӀли вергиу или нуша гӀелумлихӀели. Ил гъайла бакьибхӀели бекӀличи къакъдеш дакӀиб, уркабухъун сабира ламартчидеш кахтири. Дудешли биса картӀиб хӀева чебаибхӀели, гъярбердибси агарли ил бецӀли вергунхӀели. Уршбала хабарличи Якьуб Идбаг вирххӀеур, верхӀел бархӀи ласики КангӀанна дубуртазив, бецӀли вергун уршила къел-хӀерзи дургис или. Халаси дард чӀямбариб дубуртачив висули, вамсурли сай чарухъун чархла хӀял каберхурли, уршбачи хъаркабариб бецӀ сабукая или. Дурабухъун гӀяярли сабукиб ца пякьир бецӀ. Якьуб Идбаг гъайухъун, бецӀлизи хьаркабаиб: «Дила хӀулбала шала, дила уркӀила хӀяли, Юсуф хӀуни вергири, хӀед цӀахлилра ахӀену? ТӀашбизес дила гьала урузалра хӀекӀулрив?» БецӀли Якьуб Идбаглис паргъатли жаваб бедиб: «Ва Якьуб, хӀед Аллагьла дурхъал саламти диаб, идбагунала диъби нушабкӀун хӀярамти сар. Чебихьиб бугьтан саби набчи хӀела уршбани. Наб гӀякьуба хӀебиру ил багьандан Аллагьли. Ну бузииб къяйцӀсира, ил баргес умцӀусира, хӀела уршба буцили гужли хӀечи кибсира». Илди гъайла аргъили, узба бурги гӀяшдуциб, урезила цӀакьдешли чурхри майъали датур. Чесабаиб къапилат Мисрилизи аркьуси, къуюларад шин хахъес ца илавяхӀ ватаиб, бадирали вархьиб, къуюлав урши чеиб, урши лев къуюлизив или тӀамара дариб, делкӀун дахъал кагъурти шимазидяхӀ даркаиб, урши варгира ибси хабар чули тӀинтӀбариб. Иличила бакьибти Якьубла уршби бакӀиб, гьавухъи веткахъибси иш нушала лагъ сай иб. Камси багьа сасили узбани Юсуф вициб, чули Юсуф вицнила кагъарра балли бедиб. Гьавулхъуси лагъ сайну мяхӀкамли диреная, някъби-кьяшми дигьунни Юсуф валричи катур. Узбачи ласвяхъили Юсуфра дугьаизур: «БархӀи гӀяхӀбираб хӀушаб, мурадличи даада, дудешла гьала хӀуша се или кадилзада?» Асвад бикӀул лагъличи Маликли хъаркавариб, Юсуф бикӀуси лагълис къараул цӀакьбара иб. Дай дуги баибхӀели Юсуф вебшиб илавад. Арякьи ил сунела нешла хӀябличи кайкиб. «Узбани наб дарибти нуни хӀези дурулра, витира пяхъбикӀули, палтарла чӀянкӀварира, инсаплизибад бухъи къуюла лайвакӀира». Рахли Асвад шакикиб урши гьавухъниличи, лебилра умцӀербухъун, Юсуф хӀябличи варгиб. Ил Асвадли Юсуфла вяхӀлизи хъатли бяхъиб. Ил замана халати меъба урзес кабииб. Гьуя или Маликли руржуси тӀамаличил, бунагьла вегӀ чи сая дакӀудухъеная иб. Бетаурсиличила мукӀурвакӀиб Асвадра, Юсуфлис бяхъибхӀели меъба урзес бехӀбихьиб. ЦӀакьли пашманиубли тавба дариб илини. ТӀама-гьама хӀярхӀдиуб, меъбала заб тӀашдизур, ца гӀяхӀси балга бариб Маликли Юсуфлис, малхӀямли кӀапӀуцили вяхӀлизи уммайдариб, Аллагьлара хӀелара ургаб дигӀян сирру леб, някъби-кьяшми арзили, къапилатли варх катур. Арукили Маликли тахличи сай кайахъиб, гьар жура лигӀматуни сунела гьала кайхьиб. Жагаси лагъ чеваэс дигути даширая, зурбаси тӀамаличил мангъуш вявикӀес кайиб. Къугъадешлис сунечи мешуси варгес хӀейри, иш дунъяла жагадеш марли сунезиб лебри. Мисрила шагьарлизиб лебти лебгӀеб талхъунти цахӀнабикиб ил мерла, лагъ асес ахъри лебти. ГӀязиз бикӀуси талхъан лебтасалра гьалавхъун, халал багьа бедили Юсуф сунени асиб. Мисрила вегӀбекӀ ГӀязиз разили хъули вакӀиб, сунела кӀелра хьунул Раил Зулайхази иб: «Юсуф дурхъаварая, даража ахъбуцая, жагали хӀердилзули хӀурмат имцӀабарая, лагълизи халмайрида, урши кьяйда чеая, балугъли ваибхӀели талхъандешра хъардирис». Муруй хъарвариб кьяйда Юсуф хьунра вихӀулри, бурхӀни-бузри диркули Юсуф халакайулри. Зулайхала дигайра бархӀилис цӀакьдикӀулри. Ца бархӀи Юсуфличил анхълизир шадир рякьун. Набчи гъамиили, илис някъби гьадатур. Юсуфли Зулайхази ряхӀятли жаваб бедиб: «ХӀела мурул гӀяхӀси сай, хӀечил лякьир бирахъес». Анхълизиб хъали барес Зулайхани кьасбариб, жавгьарти, мармар къаркъа цалахъяхъес буриб. Юсуфлис хъали барес устнира тӀалаббариб. Камси замана дикиб, хъалира таманбариб. Зулайхани сунела къараваш жирарили, Юсуф сунечи кахъес белгили хъаркабариб. Хъаличи баибхӀели, Юсуфли балга бариб, бунагьлизи хӀейкахъес Аллагь кумекбара иб. Дила хӀулбала шала, дила уркӀила цӀедеш, нуни хӀед барахъибси иш хъайгӀи хӀеръа гьари. Алжайзиб теб наб дурхъал Аллагьла шалал хъали. Иш дунъяла жагадеш Зулайхас цӀябкабиуб, хурегла тӀягӀям агу, я хӀулбас гьанкӀ агара. Аррякьи ил туснакъла къапулигӀи тӀашризур, уркӀилизиб дардличил, хӀулбазир бисаличил. Руржуси тӀамаличил Юсуфлизи гъайрухъун: «Туснакълав сайра или вари хӀед гьанмабикаб, иш дунъяла туснакъра цӀябдешра наб сарину. ГӀязабтазиври или вари пикрира майкӀуд, гӀязабтира, цундешра, кьакьадешра наб сарну». Юсуфлис туснакълизиб кӀел адам юлдашбиуб, ГӀязизлис буку-бужан бирути сабри кӀелра. Ца дуги туснакъчиба муэрти чедаилри. Чедаибти муэртас Юсуфли тягӀбил буриб. Ца кавшили, ца ватес тягӀбилти дархьли дакӀиб, азадвалтусиличи Юсуфли хъаркабариб. ГӀязизлизи набчила ца чумал гъай дура иб, муэртас тягӀбил барес балулри Юсуфли а. Ихини буриб тягӀбил бархьли бакӀиб хӀу нушаб а. Азадватурсини хъумкартур Юсуфла гъай. ВерхӀел дусла замана калун ил туснакълизив. Туснакъла ухӀнавадли, ахъси тӀярхъилавадли, халкь башуси гьунчивяхӀ хӀерикӀули калун сай. Шамла улкализибад лябкьули ца хӀуреба, сунела улкала халкь биъни илис марбиуб. Карвайзибад ца валри адам кьяйда гъайбухъун: «Ит хӀела дудеш Якьуб панавиуб висули, цӀудар муцӀур хӀянбиуб, цӀакьли хӀелагарвиуб». Валрила гъай аргъили, Юсуфли биса картӀиб. Валрила вегӀ хьарваиб, чинавадсири или. Ну КангӀяннизивадра. Балуду хӀуни галга, сунела 12 жагати кьяли лерси? БегӀла жагаси кьяли чеббяхъибси галгали, чеббяхъибхӀейчирадли биса картӀули сари. Мисал багьур Якьубла, Юсуф хӀяйраниахъуб, хӀед чи бикӀара или Юсуфлизи хьарбаиб. ЦӀакьдешли дард-шишимла Юсуфли селра хӀеиб. Туснакълав ил гъарибла саламти дура хӀуни, дила халал кьакьадеш Якьублизи марбара. Валрила вегӀ базриган КангӀяннизи ветаиб, Якьубла юртла гьала тӀашизур, тӀамадариб. Юсуфла рузи Дина къалабали гьарракӀиб, хӀела мурад, хӀед дигул бура или гъайрухъун. Мисрилав тев ца гъариб, набзи тиладибариб, Якьублизи сунела саламти духагу иб. Дина къалабарикиб, дудешличи аррякьун, нушала юртла гьалав саламикӀуси лев или. Дураухъун, хьарваиб, чинавад лявкьусири? Жаваб бедиб малхӀямли: «Ну Мисрилизивадра». Мисрилизиб илкьяйда гьар секӀал баяндариб. Сунес чи бикӀусири, сай хӀуни чиваадив? Нуни сай чехӀеира, я у багьхӀебагьурра, у багьес дигухъира, сунени бурхӀебуриб. Якьубли тӀамадариб, Юсуф уркӀила вакӀиб: «Я дила тӀутӀул урши, уркӀила цӀедеш дила». Дай дугила замана ГӀязиз муэрлизиври, цӀакьли чӀукьа кьулани цӀерхьти кьули дугулри. Юсуфли туснакълизиб хьарбаибси юлдашли ил замана бикайчи хӀебуриб хъумкартурли. ИлхӀяйзиб гьанбикили ГӀязизлизи багьахъур, хӀела муэрлис тягӀбил Юсуфлицун биру иб. Юсуфличи ил адам ГӀязизли ватураиб, някъби-кьяшми байдариб, сунела такьсир буриб. Ит нушала талхъанни чебаибси муэр леб, илис тягӀбил барахъес ну хӀечи вархьибсира. ВерхӀелра цӀерхьти кьули хъудерхъибти дусми сар, верхӀелра чӀукьати кьял гашала дусми сари. ГӀязизлис хӀяжатбиркур ризкьи дашул дусмазиб халкь бузахъес гьирбарес, халал ванза гьайбарес. Ахъибти лерил ризкьи мяхӀкамли харжкадирес. Муэрла тягӀбил хили, ил ГӀязизличи вакӀиб. ГӀязиз цӀакьли хӀулукӀиб, вазирличи хъарбариб, туснакълизивси Юсуф сунечи кахъес буриб. Халал хӀурматбарили, тахличи Юсуф катур, улка бузахъен или сунези ари бедиб. БегӀ гьалабси яргалис арила вегӀ Юсуфли ГӀязизла туснакълабти лебилра акьубатур. Ца-кӀел баз дикибхӀели, Мисрила ГӀязиз вебкӀиб. Юсуфли халкь багьандан халал пикри харжбариб. Шими сагадирули, хъуми имцӀадирули, дубурти ва къадурби сагадан гьайдирули, ризкьи калкьути мусни курани хӀядурдариб. ВерхӀел дус хъуми дерхъиб, ризкьи мяхӀкамли дихӀиб, дегъбиубли верхӀел дус ризкьи бекӀлил хӀедакӀиб. Алавчар улкначира гушдеш гъамдикӀесдииб, асес ризкьи агарли бахъал халкь гӀяжизбиуб. Лерилра гушти дусми Юсуф гушли ардякьун, дебали ну велкъасли халкь хъумкартисра или. Гьар базличив ца гьачам юлдашуни букили, шимачи чедиулхъи амру-буюр дурули. Ца бархӀи Якьублизи сунна уршби гъайбухъун: «Нушачи хӀерхӀейзурли 40 дус ардякьун. Нушала хатӀаличи нуша мукӀурли сарра, цархӀилтасван нушабра ризкьи кьакьали сари. Аллагьлис балга бара, ризкьи тиладидара». Илдази дудешли иб: «Нуни хабар аргъира ит Мисрила ГӀязизла ризкьи тиладидарес цархӀилти улкнала халкь асес башниличила. Дукьеная хӀушара Мисрила ГӀязизличи, иншааллагь, хьул саби гӀяхӀдеш биэсгу» или. «Нушала дурхъал дудеш, нуша мискинни сарра, итис бухесигъуна нушала мас агара». Сагали иб Якьубли: «Бурули саби халкьли, камси секӀайчира ил кьабулиркан сай или. Итичи дякьунхӀели, абад имцӀабарая, суайс жавабла дураб имцӀаси гъай майрида, сунела тӀабигӀятра пикризи касая». Ризкьи асес кьасличил дурабухъун бяхӀбиуб, Мисрила улкализи битаиб хьурабиуб. Юсуфли буркъахъили, бару алав лебсири. Юсуфличи арукьес нагагь хӀяжатбикалри, барула къараулта кагъар лукӀи сунечи, хӀечи вакӀес дигуси пулан адам лев или. БакӀибти узбанира иличи кагъар белкӀун, кагъарличи хӀеръили, Юсуфли узби багьур. Илда сунес дарибти гьандикиб, кӀантӀивиуб, белики ну сабабли бургар инжитбирути. Юсуфли хъарбарили узби кахъиб сунечи, тӀягӀямси беркайчибли бариб хӀурмат халаси. Чус дигуси тяхӀярли гӀяхӀси къуллукъ барили, арбукиб кӀинайс илди Юсуф кайруси хъули. Юсуфли илди багьур, сай биалли вагьхӀегьур, Ягьуда чидил саял Юсуфлира вагьхӀегьур. Малаик хьуравиуб, Ягьудара вагьахъур. Узби дура гьаббакӀиб, цархӀилтачи хӀербизур, чусгъунти хӀурмат-хатир цархӀилтас агни багьур. «Дудешла хӀурмат саби ишаб нушаб бируси, яра илини тамай пякьиртайзи дайира». Юсуфли суал бариб, чинарадтира или. «КангӀяннизирад сарра уршби Якьуб Идбагла». ХӀябал бархӀи дикайчи илди сунечиб бихӀиб. «Чум лертира хӀуша?» — иб. «12 лертири. Юсуф бикӀуси узи цархӀил нешли варкьибси, дудешли чеввикӀибси, вергунсири ил бецӀли. Ит багьандан висули дудешра сай сукъурли». «ХӀушани бурулрая, дудеш Идбаг сай или, хӀушани хӀебалулрав Идбаг илгъуна хӀерни, ца декӀар чула дурхӀя идбагуна чевхӀеркӀни?» «ХӀунира чеввиркӀади сипатла жагадешли, хӀура уэс хӀейради ит декӀарра хӀерили». Арбукьес хӀядурбиуб чула духби дарили, ризкьилис дарсли хибти вачарла мас сахӀесиб. «ВегӀ виштӀал узи кили гӀуррара дакӀирая, багьа агарли гӀурра ризкьира дирар хӀушаб». Чарбиубли бетаиб чула дудешла мякьла, дудешли хьаркабаиб талхъан гӀяхӀсирив или, сунела вазир-вакил се динна сабри или. «Нушала Юсуфличи хӀябра мешуси теври, нушачила гьар секӀал итизира дурира. Ризкьилис бухибси мас гӀелабяхӀли чарбариб, Бунямин вархли кахъес цӀакьли тиладибариб». КӀиибил архӀяличи илди хӀядурбикӀулри, Бунямин варх ватаэс Якьуб кьабулхӀеркулри. Хиянат хӀебарили Бунямин чарирехӀе или тиладибариб, дудеш разиикахъиб. «ЦадехӀ къапулизирад вариар мякьядая, хӀушачи хӀули игур», — пашманни иб Якьубли. Гьар цадехӀ къапукадли кӀикӀел хӀясибли бякьун, цадехӀ къапула гьалав сайцун хӀерли кайили, Бунямин калунсири гьуни баргхӀебаргили. Малаик хьуравиуб, Юсуфлизи багьахъур: «ХӀела узи Бунямин къапула гьалав тев», — иб. Ил гъайла аргъибхӀели Юсуфра висивииб, карцӀли Буняминничи иличивяхӀ ватихьиб. Кабатахъес хъарбариб гьар хъули кӀикӀел узи, Бунямин бикӀул узи сунечил варх арукиб. Юсуфличи хӀеръили, ил кайкиб къагъиубли. «ХӀед се биубли?» — или Юсуфли суал бариб. «Юсуф или бикӀуси дила узи левсири, итичи вахъ мешуси хӀу наб гьанаурхӀели, уркӀи кьакьабухъунну, гӀяйибмабирид набчи». «Дила уркӀила мурад, дила хӀулбала шала, ну сайра хӀела узи, вари, хӀу кьакьамайкӀуд. ДахъхӀи чехӀедаибти даира мурадличи, шукру биаб халаси ЧевяхӀси Аллагьличи». Бисули хъябруцбикиб, суалти имцӀадариб. «Сен сая гӀязиз дудеш?» КьутӀкьули висивииб. «Дудешличибси аги нуни бурес вирхӀейрус, хӀеркьибсилра виасри, ну варкьиб дила нешли». УркӀила кьакьадешли тӀамадариб Юсуфли: «Нушала рузи Дина сен сари, се тяхӀяра?» «Сари даим пашманни хӀечила цӀумрикӀули, хьунулра кариира, кӀел уршира леб дила». «Набчил калес дигалли, гӀямал-пикри бирехӀе», — иб малхӀямли Юсуфли, Бунямин кӀапӀуцили. «ХӀед дигуси бирехӀе», — Бунямин разикайкиб. Саберхур къуллукъчиба ризкьила дугьби дариб, Буняминна дехлизи мургьила сяхӀ кабихьиб. Гьунчи дурабухъунну, чусра хабар агарли, тӀама-гьама адердиб сяхӀ бетахъили или. «Нагагьла гӀяхӀъулали сяхӀ чили чарбаралра, лугас багьа агарли валрила дех ризкьила. УмцӀлаличил баргасли, хъулкис жаза бирисра». Буняминна дехлизиб мургьила сяхӀра баргиб. Лебил урузбиубли, бурги чули гӀяшдуциб, гӀур яргали гъайбухъун нуша цӀахдарра или. «Узи леври ишала Юсуф или бикӀуси, итра вири мурталра хъулкидеш дузахъуси». «ХӀуша чардухъеная, иш туснакълизи калтас». «Нушазивад ца вати Буняминна мерличив, ил иш мерлав ватурли ардукьес хӀедирехӀе», — цӀакьли тиладибариб узбани талхъаннизи. «Такьсир агарси адам катасли туснакълизи, гӀядлу буъни бетарар, зулму саби ашкарси». Ягьуда бикӀул узи бегӀлара халал сайри. Узби цахӀнабяхъили, гъайухъун гьимукӀили: «Туснакъла къапули къараулли тӀашилзас, узи туснакъварахъес нуни чилра валтхӀелтас. Нуша чархӀедулхъехӀе, узи ишав ватурли». ГьимукӀибси замана Ягьуда бикӀусила чархла лерилра гъезби бурбуниван тӀашдилзи. Чула агьлула адам иличи къячикалри, гьимира чебарбякьи, ряхӀятвири илхӀейзив. Юсуфли Бабил бикӀул сунела уршилизи хъарбарили ватаиб иличи къячикахъес. Юсуфла уршили някъ гачбушиб адавзичи. «Якьубла жинс леб ишаб, — Ягьудини вявбушиб, — се гӀяламат биалра, гьими арбякьун дила». Буняминра ватурли, хъай чарбухъун илди, Якьубли хьаркабаиб урши чинава или. «Туснакълизив тевал, — иб, — хъулкидеш багьанали». «Хъулкидеш дирухӀели хӀушани чебаадав? Ил секӀал бирхӀебирни балас дила уршили, Аллагьла кьадарличи сабур бирисра нуни». МихӀраблизи керхурли, Аллагьлис сужда бариб, кӀелра урши багьандан халаси биса кертӀиб. Мисрила ГӀязизличи кагъар белкӀес кьасбариб: «Ассаламу гӀялайкум, Мисрила дурхъал ГӀязиз! Дила халал тилади дигулра хӀези бурес, дила ухънадешличи хӀуни уркӀецӀибара, такьсир агарси урши хӀуни дила чарвара. Нушазиб хъулкидешла пиша агарси саби, хӀела хӀялла хӀялимдеш нуни аргъибси саби». Якьубличи Юсуфли жаваб къугъали белкӀун: «ХӀела агьлу-насабра бири сабурла бегӀти, илдачира дахъал дяхӀдиуб балагьуни, амма сабур кабариб, хӀура къалабамайкӀуд». Якьуб тамашавиуб илгъуна жавабличи, пикри-пикрира ухъи хьулиуб гӀяхӀдешличи. Ускаунси Якьубли Малакул Мавт чеваиб, Юсуфла рухӀ асадив или Якьубли гъай иб. «Юсуф мицӀирли левал, хӀуни чегъамли чейид». Шукрула сужда бариб, уршбачира хъарбариб: «Юсуф мицӀирли сайну, хӀушани варгая», — иб. «Буняминна хӀекьлизир нуша пикридикӀулра, бецӀли вергун ил Юсуф хӀуни цалабирулри». «Аллагьла гӀяхӀдешличи мурталра хьулдикӀена, талхъайзибадра гӀяхӀдеш, вари, тӀалаббарая. Нушачибси кьакьадеш сунези аргъахъая». Узби хӀядурбиубли Мисрилизи арбякьун, сабаиб Юсуфличи, илди тиладибухъун. Дудешли дархьибтира, сукъур дудеш багьандан, чарварни тилади саб, илизиб саб бархьдешра. Пашманбариб Юсуфли, илдази жаваб бедиб: «Туснакълавси Бунямин нуни лагъван вицира, вачарла кагъар саби, хӀеръая ишичира». Сунес сасиб кьиматра леб ил кагъарла бухӀнаб, сасили цали белчӀун, итиллизира бедиб, лебтанилра яргали белчӀи ил таманбариб. БелчӀес хӀебалулра или илдани инкарбуциб, урезила цӀакьдешли бурги чули гӀяшдуциб. Юсуф чули вицнила вачарла кагъар сабри, чула някъба белкӀунси вачарла бикьри сабри. Урезила цӀакьдешли белчӀес хӀебиубтири, асиб адамла ура, бедиб кьиматра лебри. Вебшили ветахъибси лагъ сай или белкӀири. Юсуфли илдази иб: «Сен къунбани дугьулра, хӀушала гъай ва лугъат сен хъумкартуртирая?» Вазирли кагъар белчӀун, хӀякьикьат баянбариб, чули Юсуф вицнила вачарличила буриб. Узби мукӀурхӀебакӀиб чули вицниличила, ваяхӀличил ватурси буцӀани вергунсири. СяхӀ касили, Юсуфли иш гъайбухъахъишав иб, се бурисара или узби цӀакьли лехӀахъиб. СяхӀлизи хъатбяхъили, бура иб, амру бариб: «ГӀяскарлис ца виуси хӀушала ухӀнав ца лев, някъ-някъли гъалбецӀ дурцан гьунарла вегӀра лев», — иб. Сунени тӀамадаркьай, секӀал улхахъулра лев, лебталалра гьунарти дуриб сяхӀли яргали. ХӀушаб цӀахли ахӀену, Юсуф дяхӀлизи ухъун, цӀакь халал багьадурти хӀуша лерил сархӀели, илцад дахъал гьунарти дарес имкан лебхӀели, бецӀлизивад хӀуси узи ватахъес хӀедиубли. ЦӀах сен билс хӀебилзана гъайдикӀес кадизурли, хӀушани арукили Юсуф бацӀ авлахъличи, дирхъули, гьавирхъули кавшес кьаскабарада. Сунени дужути шин хӀушани держадая, палтарла чӀянкӀварили къуюлизив ватада. Къуюлизивадли ил базриганта дурасиб, илхӀелира хӀушани лагъ сай или вицада. Ил кагъарра хӀушала вачарла кагъар саби. УркӀбухъи аъ кабяхъиб, чула бухӀнаб гъайбухъун. Юсуф ургар ил или лебилра пикрибухъун, нуша хӀечи шаклира хӀу Юсуф виъниличи, хӀу нушаб загьирвии, узирил ашкарии. Сайра хӀушала узи Юсуфра ашкариуб, урузбиубти узба бурги гӀяшли къухӀдуциб. Дудеш сунечи кавкес Юсуфли кьаскабариб, сунела халал урши гьуниваахъес вархьиб, 30000 мурда сунечил барх букили, лебил Мисрила агьлу саби цӀакьли разили. Юсуф идбаг биалли дураухъи хьурали, дудешлис гьуниваэс арякьун сай вашули, лебилра цахӀнабикиб, халал разидеш сабри. Къугъати пасихӀ гъайли урши-дудеш гъайбухъун. Узбачи гьимхӀебукӀахъес гъайухъун маслигӀятли, Аллагьла кьадарличиб анцӀбукь бетаур или. Тахличи дудеш катур, Аллагьлис деза бариб, саби цахӀнабикнилис халаси шукру бариб. Юсуфличи гӀяшикьли сари рухънараибси, Юсуф идбаг багьандан сари сукъурриубси, чарх-бекӀлизир каэбси ГӀязиз талхъа хьунулра илдачила аргъили аррякьун бикӀар гьала. Сунела къуллукъчизи хьарбаили карииб, Юсуф гъамиубхӀели набзи багьахъа или. Мякьла гъамиубхӀели, Юсуф или тӀамадариб. Юсуфли жаваб хӀегиб, Якьуб иб тӀамадариб. Кьакьарухъун карииб, жаваб чархӀебарили, Юсуфличи закивад Жабраил увяхӀяхъиб. Хьаркараили хӀуни мурад бара ихала. ХӀу чи саррив, се саррив, се саби хӀела мурад? ХӀу лякьихӀели ну талхъан сарли гьанхӀебиркулив, хӀу талхъан ветаади тӀягӀят-мягӀрипатличил. Ну хъарцӀинкариубра бунагь-хатӀа дарили. ХӀечи карцӀли чяхӀ гӀямру заядариб Зулайха. ХӀу сабабли хӀулбазиб сукъурриуб Зулайха. ХӀечи гӀяшикьти гӀямру заядариб Зулайха. Набчи иш хӀял бакӀахъиб дила такьсир хӀясибли, хӀед ил даража бедиб хӀела тӀягӀят хӀясибли. Аллагьла амруличил хӀед хьунулли дигулра, кьаркьала буркьбиубси, хӀулби сукъурдиубси. ГӀяжизриуб Зулайхас гьанна ну се ирусира? Жабраил хьуравиуб, Аллагьла салам буриб, их рикӀуси бара иб, магьар дихьахъа хӀели иб. Ухъна жагьилвируси, сукъур шалавируси, ахърила вегӀ Аллагьли уркӀецӀи камхӀебиру. Магьар дихьиб, карииб, Аллагьли чарсаратур жагьилти гӀямруличи, хӀулбира шаладиуб. КӀилалра ургар дигай Аллагьли имцӀадариб, разили, талихӀчебли, гӀяшикьли гӀямру деркӀиб.